Aprendamos purépecha con la abuela virtual. Cherán K'eri. Lección 1. Sol. Tata Jurhiata. Venado. Axuni. Elote. Tiriapu. Atole. Kamata. Cuchara. Iorhesï. Morral. Sutupu. Tecolote. Tukuru. Casa. K'umanchikua. Caldo. Churipu. Iákata. Iákata. K'umanchikua. K'umanchikua. Axuni. Axuni. Iorhesï. Iorhesï. Tata Jurhiata. Tata Jurhiata. Tukuru. Tukuru. Sutupu. Sutupu. Tiriapu. Tiriapu. Kamata. Kamata. Iákata. Iákata. Churipu.